Yan, so good evening, SFCA. Ayan. So tonight is our prayer meeting, no? And I was actually assigned yana para mag-share hin exhortation regarding, before kita mag-proceed ngadto han aton prayer meeting. So tikang kita, no? So, I would assume nga tanan kita ngadi ginkarawat na hi Jesus Christ as our personal God and Savior. O, iga-assume ko la, no? So, I don't know kung tanan talaga, but assumptions la ba? Assumptions la ba? Ginkarawat na naton tanan hi Jesus Christ. And once you accepted Jesus Christ as your personal God and Savior, may-ada kita tinatawag nga faith. Nagkakaada kita hin faith or nagkakaada kita hin pagtuo ha iya. So, personally, nabubuo ito ngadi ha aton 'cause we believe han Ginoo nga kon diin diri naton nakikita. But we trust ngadto han iya plans, at the same time, we trust our future ngadto ha iya. Even though diri naton hiya nakikita or diri naton hiya tangible nga nakakaptan. Though at some point, nafe-feel naton hiya, pero diri naton hiya nakikita. And that is why it's called faith. Kasi natuod kita ha iya, despite of those things. And tonight, we will be talking regarding hito nga matter. So, ready na ba kamo? 'Cause tonight, laksiyon ta la, ha, no? Our theme for tonight is entitled, "What to Do with Your Faith." Ano ba yung gagawin natin sa faith na meron tayo? Or sa faith that we have acquired ha pagtuo ngada kan Lord, no? So, an aton passage is found in the book of James, chapter 2, verses 14 to 26. So, basahon ani naton an aton passage. Yan, James 2:14 to 18. "What does it profit, my brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, 'Depart in peace, be warmed and filled,' but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead." But someone will say, "You have faith, I have works. Show me your faith without your works, and I will show you my faith by my works." You believe that there is one God. Natuod ka nga may-ada usa nga Ginoo. You do well. Even demons believes and tremble. But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead? Was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac, his son, on the altar? Do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect? And the scripture was fulfilled, which says, "Abraham believed God, and it was accounted to him for his righteousness, and he was called the friend of God." You see then that a man is justified by by works and not by faith only. 25, likewise, was not Rahab the harlot also justified by works when she received the messengers and sent them out another way? And then 26, this one is siya yung kuan, sikat nga verse. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. I guess this passage is all familiar ha aton. Para bati na ba kita hini? Eh, di ba, most of the time, kadalasan, may mga arguments pa ngani hini. Damo pa ngani nag-aaway regarding hini nga matter. Yan, so, very clear an aton passage, no? It focus more on ngadto han faith that works. Actually, kung magbabasa kamo ha Bible, gin-title la ini nira nga faith in action. Faith in action. So, it tells nga an faith, diri la hiya basta pagtuo, but it works. So, it is faith with action. So, to start with, magtitikang dayon kita, no, with our first point yana nga gab-ihon. So, an aton theme, it is entitled, "What to Do with Your Faith?" And we will answer it in three, babaton naton hiya hin tulo nga puntos. Three points. The first one is, ano ba naton hihimuon han faith nga may-ada kita? The first one is, adi, show it to others. Ipakita ha iba. Show it to others. Ito nga faith nga may-ada ka, you need to show it to others. So, ayaw ito hiya pagtagua. So, paano? Basahon naton ha James 14:17, nasiring, "What does it profit, my brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, 'Depart in peace, be warmed and filled,' but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead. Actually, it's very clear nga diha aton nga an imo faith, diri la hiya basta nga dala ha imo, but it need to be shown to others. You know what? An faith nga imo ginpapakita ha iba, it is inconvenient at the same time fulfilling ha imo end. Inconvenient and fulfilling at the same time ha imo end. It happens at the same time. Inconvenient hiya in the sense that you're about to extend something for others. Kumbaga, han imo inconvenience, you're actually able to give convenience ngadto iba. Nag-extend ka hin bulig. Your act of kindness is a faith. Asya ito an faith that works. Fulfilling hiya kasi nakakabulig ka. Inconvenient hiya kay kun supposed to be time for yourself na la ito, kumbaga, you give it for others. And didi, it's a clear, actually, didi an example ni Brother James. Ano niya siring? Mabasahon naton, kun may-ada ka bugto nga lalaki ngan hin babaye, tapos waray niya bado or ginugutom la hiya, may bugto nga babaye or lalaki, brothers or sisters, tapos dumaop hiya ha imo, they were asking for something ngada ha imo, tapos ano la an imo siring? Nasiring ka la nga, "Depart in peace, be warm and filled." "Depart in peace, be warm and filled." What does it profit to them? Di ba? Dumaop hira ha imo, waray nira bado nga susul-oton, waray nira pagkaon nga kakaunon. Naano ka, sige, lakat. "Depart in peace, be warm and filled." Actually, nag-declare, maupay an imo declaration ngadi. Baka la nagsiring, "Sige, God bless you, ipi-pray kita." "Brother, waray ako bado, waray ako pagkaon. Bangin may-ada ka mabubulig." "Ayaw kabaraka, igaampo ko ikaw." Di ba, nasiring ngadi? Nasiring man ngadi hi James, "But you do not give them the things which are needed for the body." Waray ka man iginhatag ngadto ha ira nga kakailangan han ira lawas. They need actually hin dress para diri hira hagguton. Kailangan nira hin pagkaon para diri hira gutomon. So, what does it profit? Ano an ira nakuha? Di ba? It's God bless you, brother. Ipi-pray ko ikaw. But you can actually, ito nga imo prayer, you can make it visible. Bubuligan ko ikaw. Ipi-pray ko ikaw at the same time, tatagan ko ikaw yana. Kay may-ada ako ma-extend ha imo. Pwede ba ito? Actually, kakaiba ini kuan, hi Brother James, no? Naka-experience na kamo ito nga an tawo may-ada anxiety, may-ada niya problema, tapos nasiring ka, "Sige, pagsubok la ito, kaya mo ito." Sa tingin nimo, ko-comfort ito hiya? Ano, bangin lumayog pa lugod ito. Sige pa, pagsubok lang kaya ini, kay an dala diri ko makaya. An faith kasi, it is based, demonstrated nga naba-validate actually if it produces something. Pag an tawo may anxiety, you need to produce something nga kun diin pwede hiya ma-comfort. Sometimes, an words of affirmation or words of declaration, diri talaga hiya enough. What does it profit? Especially kun kaya mo talaga, if you are able to extend. Di ba? In reality, actually, diri man talaga. Sugad kasi ini hin mindset naton. An aton mga mindset kasi, na diri kita inconvenience sa aton end. We don't really want inconvenience sa aton end. Kay ano poproblemahon ko an problema han iba, may kalugaringon ngani ako nga problema, di ba? Problema ko ba niya kakaunon? Problema ko ba niya susul-oton? We have actually, sige pa, may-ada kita kada usa problema, tapos may-ada pa nangangaro hin bulig ha imo. Na-experience na ito niyo? Di ba? We don't really need to carry the problems of others, especially kun waray man actually kita ginhimo nga malain ha ira. Kay ano naton poproblemahon an problema nira? But you know what? Actually, ini hiya nga verse, it tells us something. Kasi in biblical perspective, an viewpoint actually ni Lord iba. Iba an viewpoint ni Lord. You need still to act in kindness. Kumbaga, God wants us to extend. Biskan pa ito inconvenient ha imo, as long as you're able to extend, God wants you to extend. That's the viewpoint of God. And that should be an usa nga Kristiyano ginhihimo. Pag usa ka nga Kristiyano, your act of kindness is a sign of your faith. Kumbaga, an imo faith nagiging tangible, nagiging visible. So, it doesn't matter what it cost you, kasi hi Lord an napi-please hito nga imo ginhihimo. Amen po ba kita? Basahon ko dinhi nga kuan, mga verses from Proverbs. Nasiring nga Proverbs 14:31, "Whoever oppresses the poor shows contempt for their maker, but whoever is kind to the needy honors God." Proverbs 14:21, "It is a sin to despise one's neighbor, but blessed is the one who is kind to the needy." Proverbs 19:17, "Whoever is kind to the poor lends to the Lord, and He will reward them for what they have done." Actually, diri ko man talaga kamo mabi-blame if you are unable to extend for others kasi yana, uso man talaga ni scammer, di ba? Uso an scammer, uso an mahilig mag-take advantage. But I tell you, you should never, diri ka dapat maguol ha tawo. 'Cause God never get tired ngada ha imo. Asya iton realidad. Waray kaguol an Ginoo ha imo. An faith, utrohon ko, an faith needs to be tangible, and it becomes tangible when you're able to provide something for others. It may be inconvenient ha imo end, but still God, hi Lord an napi-please hito nga imo ginhihimo. And you know what? This faith, ini nga faith that is shown to other, this one is based, demonstrated by Jesus Christ. As in, gin-demonstrate ini ni Jesus Christ towards us. Di ba kita, we know our destination. An aton destination is in hell. That's our destination. Hell na talaga kita an aton destination. So, an aton mga ancestors, other believers, an diri pa kita pinapanganak, they actually prayed for God kun ano an ira himuon, or ano an aton himuon. Di ba? We are actually the needy. Kailangan naton hin salvation. Kailangan naton hin may magsi-save ha aton. And you know what? Jesus Christ or God responds to us. Hi Lord, pagsiring niya nga, pagsiring naton nga, "Lord, kailangan namin hin salvation. Diri namon karuyag mangadto kami impyerno." Ano an siring ni Lord? Waray hi Lord magsiring nga, "I love you, mga anak, pero kamo na an bahala niyo salvation." Di ba? "I love you, mga anak, pero kamo na ito it bahala kun mag-aano kamo. Diri ko problema it iyo salvation." Di ba? But God demonstrated ito nga faith nga ginpakita niya para ha iba. It becomes tangible. He died for us, He suffered for that cross para magkaada kita hin salvation. And that is why kada usa ha aton yana, we got the chance to be in heaven, nga makaupod hiya. If you really want to show, actually, if you really want to show your faith to others, diri la, you don't just simply share Jesus Christ ngadto ha iba, but instead, you live in Christ. Nag-uukoy ka, you show to them how to live in Christ, and you yourself, ikaw mismo, you yourself become a discipler of disciple. Diri la basta-basta nga Kristiyano. And the next thing nga hihimuon naton han aton faith, base ngadi han aton passage, is show it to yourself. Ipakita ito ha imo sarili. Kay diho may mga argument ni Brother James. James 2:18-19. But someone will say, "You have faith, I have works. Show me your faith without your works, and I will show you my faith by my works." I will show you my faith by my works. You believe that there is one God, you do well. Even the demons believe and tremble. Even demons believe and tremble. This one is actually real to us. Kasi kita nga tawo, I don't know ngadi kun may mga confident ha aton. But most of us ngadi mga habubo an self-esteem. Di ba? Most of us, we are not actually convinced of what we are capable of. May-ada na nagsiring ha imo, two to three person nga ikaw, bright ka, ini kaya mo, pero diri ka la gihapon natuod. You are still not convinced of what you are capable of. Di ba? We are actually, most of us here, we're actually stuck in our own dreams, pati ha aton mga imagination. Na-stuck kita ha aton mga dreams, na-stuck kita ha aton mga imaginations. We dream of achieving something or creating an usa nga butang, pero pagkita naton nga may obstacle, didto kita nagpo-focus. Pagkita han problema, pagkita han obstacle, waray na, diri ko ini kaya. Di ba, diri kita na dayon. So, habubo masyado an aton self-esteem. You know what? Actually, this happened to me han nag-iiskwela ako han akon college. You know what? I spent 6 years. 6 years ha college. Maiha-iha an 6 years ha college. 1 year ako ha College of Industrial Technology, CIT, and 5 years ako ngadi ha College of Engineering. Kasi before, ha engineering, an program dati han engineering, 5 years pa. Yana, 4 years na la ba? Yeah, tama, no? So, an amon panahon, medyo kuan pa adto, dati pa. 5 years, 5 years pa an amon dati. Yan, then, ha, yun, basta 6 years ako, ha, kuan, 6 years ako ha college, isipon mo ito, di ba? 6 years ka ha college, bagat damo man ito nimo na pwede mahimo. At that time kasi, when started, pag-graduate han high school, grabe an akon self-esteem kahibubo. Actually, there are a lot of people nga nagsisiring ha akon nga, "Ikaw, kaya mo ini. Ikaw, kaya mo ini." But you know what? I didn't believe han akon capabilities. Nag-enroll ako ha CIT, an ira pinaka higher education na da ngadto BSIT, if I'm not mistaken, no? Bachelor of Science in Industrial Technology. Tapos, an akon ginkuha nga kurso, it was electronics. Bachelor of Science in Industrial Technology, major in electronics. Pag-enroll ko, ngadto may nag-interview ha akon, nangangalimot ako han iya ngaran, pero may edad-edad na hiya. Baga ha akon pagkabalita, kuan na hiya, sugad na hiya. Waray na hiya, isa siya, bagat patay naman kuno hiya. Yun, so hiya adto nag-interview ha akon. Actually, diri ko hiya nangangalimtan, kay medyo naiha an amon conversation. Kasi, nasiring man hiya ha akon, "Sure ka kuno nga didi ka kuno ha CIT, kay mas maupay kuno kon ig-try mo anay kuno ngadto ha engineering." Nasiring man ako, "Ma'am, diri ako mag-engineering, kay an engineering too much siya ha akon. Diri ko hiya kaya, bangin magkaproblema it ak isip hito." "Try gad la kuno, kay base gad kuno han imo educational background, kaya mo ada kuno." Nako, "Ma'am, diri ada." You know what? Ambot, i-share ko yana akon personal or, ano ini? Educational background. Elementary ako, from grade 1 to grade 5, I was actually a first honor student. Pag-grade 6 ko, valedictorian ako han amon klase. Istorya la ini, ha. Aton la ini, diri man kita naka-live. Same goes through, same what happened actually ngadi han high school. I was a constant honor student. But you know what? Uy, aringasa. Tama na. Story, aton-aton la ini. Yana ko la ini giyayakan. But you know what? Actually, I have, may-ada ako problema na akon self-esteem. As in, kahabubo niya. Nasiring ako, diri ko kaya an, kuan, diri ko kaya an engineering. But one thing nga akon inakad ha akon mind when I started studying han college, nasiring ako, an akon goal, mahibaro ako. Gusto ko mahibaro. So, ngadi daw kuno ha CIT, more on practical hira kaysa an theoretical. At more on theory man kuno engineering, nasiring ako, diri ko kaya an kuan, an engineering. But you know what happened? To make the long story short, may-ada man hito kuan, examination. Nag-take ako hin examination han CIT, may ranking. You know what? Nag-number one ako ha ranking. Tapos, diri ako makapaniwala, nasiring man ako, kay ano ako nag-number one han ranking, nga waray man ako, bagat waray man ako, damo man na ako nga waray answer, eh. Damo man na ako nga waray answer, eh. This is actually reality. Then, an nangyari, istorya ko pa ba? Bagat. Ato na, ato na, Lenny. Yan, so, nag-enroll ako. CIT. Nag-i-enroll na lang ako pirmi. Tapos, ayun na, nangyari. Nawara na lugod ako. Asya ito. Actually, my number one goal kung kay-ano ako nag-enroll hin college, kasi karay-karay ko talaga mahibaro. I am into learning, asya iton reality. Karay ko talaga mahibaro. But an akon first semester ha College of Industrial Technology, it was, as in disappointed ako, ngayon frustrated ako. This is reality. Diri pa natatapos an semester, karuyag ko na mag-shift. An reality kasi ngadi ha College of Industrial Technology, bisan pa ito BSIT, there are only, waray ako problema na akon mga teacher, an mga teacher ginhihimo talaga nira an ira kaya himuon para han mga estudyante. But you know what? If I'm not mistaken, maybe two to three students la an baga interesado nga nag-aaram. Basic han math, basic han kanan English, diri mag-aram. Kay diri man nag-aaram. Nasiring man ako, kon magpadayon ako ngadi, diri ngani hira an madara, ako an madadara. Ata kay magkusog mag-inom, magkusog manigarilyo. So, ako naman, nagtitinor-testing na la ako pag-inupod-upod ha ira. Nasiring man ako, diri man ini hiya kuan. Diri hiya maupay, diri hiya kusinahon maupay. Ngan at the same time, ha, pag electronics ka kasi, may-ada kamo ito laboratory, may-ada ito 3 to 4 hours ada nga laboratory. An amon teacher at that time, hi Sir Pantalion, so, papagtatagan la kami ito hin trabaho, like, for example, maghihimo kami hin amplifier or radio. Tapos, an nangyayari hito, kadali la ito pagtrabaho, paglakat hito niya, an mga estudyante namamagpinangaturog na. As in, tapos patukar naman. Basta an akon nanunumduman niya, pabalik-balik ginpipinatukar ngadto, an FlipTop. As in, ito nga FlipTop, no? Nami-memorize ko na la it ada an kuan. Naku, ano ba ini nga mga kuan? And you know what? An akon feeling hito nga akon pag-eskwela, feeling ko atrabida ako, atrabida ako ha akon mga classmate. As in, feeling ko kontrabida ako nira at that time. Kay mahilig man ako magpakiana ha mga teacher, tapos imbis nga magkakagawas na, napakiana pa ako. So, kontrabida talaga ako at that time. So, nasiring man nira, "Pag-shift na la kuno, Orbong, Orbong, pag-shift na la." And mas na-convince talaga ako nga mag-shift at that time. An akon teacher nga hi Ma'am Abadiano, English teacher ko at that time, pirmi ako niya ginpapabilin ha classroom. Siring pa an akon mga classmate, "Uyab ada kamo ni Ma'am." Pero lagas na adto hi Ma'am, lagas na. An iya ginhihimo, usually kasi, an iya kasi, pirmi kasi ako niya ginpapag-check han amon mga test paper, pati mga kanan quizzes. So, kay ako ito niya, siya ito, pirmi ako niya papabilin. Nalilipatan kami nga mag-uyab, kairo man ni, kairo ko man. Lagas na, lagas na imo. But to make the long story short, actually, gintapos ko an whole semester ngadto. Siguro an pinaka-best thing nga nangyari ha akon didto, kasi didto ko actually na-meet hi Lord, second semester, way back 2010. So, feeling ko didto an may-ada reason kung kay ano nga nag-adto anay ako didto. But waray ako mag-iha ngadto, nag-shift ako hin course nga diha, engineering. You know what? An akon pagkita han mga engineering, they are the best of the best students. An siya ito an akon nakikita ha ira. So, grabe an akon paghinay-hinay ha paglingkod, ha pamati. So, pag-enroll ko, nag-shift ako ngadi ha College of Engineering. So, diri talaga ako, waray talaga ako bilib han akon kalugaringon. But you know what? This is what happened. First day namon ha klase, algebra kan Ma'am Fabillar. Lady Ann Fabillar. Nagpa-quiz ito hiya. Basic han algebra, mga operation, fractions, yan yun. Basic han algebra, nag-answer ako. Natapos ako. An akon sapit, grabe an pagkinubit ha akon. Waray hiya kakontento, gin-agaw talaga niya nak papel. Oh, grabe kinalasan ak. Takay hiya, dako talaga hiya nga tawo. Takay at that time, baga la ako hin kuan. Baga la ako hin tuko. As in, kagagasa ko at that time. Pero kadadako niya, gin-agaw talaga niya nak papel. Nasiring man ako, ano ba ini? The best of the best ba ini? Bagat diri man hiya ungod. Nasiring man ako, an the only difference between han engineering student pati han mga taga-CIT, maliban niya pareho magkusog manginom, an difference la talaga nira, ngadi ka sa engineering, makusog man bagsak. Pag diri ka mag-aram, babagsakon ka. Mas ngani an mga nag-aaram, nababagsak, say pa an diri nag-aaram. So, ha amon klase, if I'm not mistaken, mga 18 to 20 ata kami ha amon klase, amon batch. But an nagpaka-graduate na la ha amon, upat na la kami. Di ba? Hi ako, hi Boss Ricky, an asawa ni Ma'am Erica. Stand up anay, stand up. Tapos si kuan, hi Kuya Van. I don't know if you know hi Kuya Van. And hi Roniel. So, actually, grabe an akon self-esteem at that time. But you know what? An akon self-esteem at that time nga waray ako bilib ha akon kalugaringon, napalitan hiya hin mga frustrations. Napalitan niya mga frustrations. Waray ako nagkaproblema han akon pag-eskwela han college, even han engineering courses na akon. Never once ako nag-take hin bisan ano nga removal. I was able to complete kun ano an gin-aaruhan han akon mga teacher. You know what? I just realized sometimes kasi nadi-delay kita han bawat butang or han ginpa-promise ni Lord ha aton dara kasi nga grabe an aton self-esteem or we overthink han mga bawat bagay. An akon kasi motto yana, nasiring ako, diri mo masisiring an usa nga butang makuri unless naingada ka na ito nga situation. Everyone has, kada usa aton may iba-iba nga storya kon paano gindi-deal ito nga problem. And diri kita tanan makasiring nga makuri hiya, madali hiya. So, depende han imo pag-address hito nga problema. But one thing nga maisa-suggest ko ha imo, you need to believe and trust ngada han imo kalugaringon. Kasi karuyag ko i-remind kamo that you are God's creation. You are God's creation. Jesus Christ suffered for you. He died for you. Ibig sabihin, He believes in you. He put His faith ngada ha iyo. Isipin mo, may tawo nga nagpakamatay ha imo, may Ginoo nga nagpakamatay ha imo, He put His faith and trust ngada ha imo kasi He believes in you. Tapos ikaw, diri ka matuod han imo kalugaringon? Come on, kairuman ni Lord. Bakin kuan na ini ha, confirmation na ini ha, kailangan mo gumios. You know what? It's not always an situation or circumstances an may problema. Diri an situation sometimes, or diri situation or circumstance an may problema. Sometimes an may problema an aton mga giniisip. Yun. Kaya pa naton. Matatapos na kita. Madali la ini. An aton number 3 is, an aton istorya, aton-aton la adto, ha? Number 3 is, an imo kailangan himuon, an imo faith is show it to God. Pakita ito kan Lord. Lord, an akon faith magiging tangible, kitaa la. Siring ngadi hi Brother James. But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead? Was not Abraham your father justified by works when he offered Isaac his son on the altar? Do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect? And the scripture was fulfilled, which says, "Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. And he was called the friend of God." You see then that a man is justified by works and not by faith only. Actually, it's very, very clear ngada ha aton passage, no? The faith nga may-ada ka, you need to show it to God. Kailangan mo ipakita ngada kan Lord. Don't tell me, ayaw pagsiring ha akon that your faith is working, tapos an imo ways, same la gihapon. Same la gihapon an old ways. 1 year, 2 years ka na ngada kan Lord, pero an imo gawi, pareho la gihapon han una. I don't think so nga ginpapakita mo an imo pagtuo ngada kan Lord. You need to show it to God. No? So, show to God your faith. Ipakita an imo faith ngada kan Lord by following His commands and allowing His plans to work in you. Following His commands and allowing His plans to work in you. Sige nga diha an aton example is what, it was Abraham. Ginhimo niya kon ano an gin-command ni Lord ha iya. He actually offered his one and only son kan Sarah, kay may iba man niya nga anak kan Sarah. Iba la an iya anak kan Hagar. His son kan Sarah nga hi Isaac as a sacrifice. Gin-offer niya. Di ba? He willingly offered. And we all know that it was a test of faith, di ba? It was a test of faith. Nothing happened actually ngadto kan Isaac. May-ada gin-provide hi Lord nga ram nga kon diin an siya an gingamit para maging sacrifice. Because Abraham followed God, and what he did, it becomes visible ngada kan Lord. His faith was justified. Faith is best justified kon nakikita ito ngada ha imo. Faith is justified kon nakikita ito ngada ha imo. So, yana aton prayer meeting, no? So, another prayer meeting is one way of showing your faith to God. So, diri la ini hiya, it's not just a simple way of communicating to Him, but also this is an act of trusting our plans ngada ha iya. So, we're trusting our plans ngada ha iya, and we don't really dictate God ha aton prayer. Instead, we thank Him, we plead to Him, we ask for forgiveness ngada ha iya, ngan ginsa-submit naton an aton mga request ngan plans ngada ha iya. Usually in our prayer, what we actually say, "Lord, let your will be done. Not my will, but your will." You need to show your faith to God. So, I just want to tell you that if you believe nga an imo faith, it runs only nga imo mind, pati ha imo heart, no, I tell you, you have a problem. May problema ka. Pag an faith ngani, sa tingin nimo, nagra-run la ha imo mind, pati ha imo heart, may problema ka. Kasi an faith, in a biblical term, it's an action word. It comes from the word pistis, meaning to say persuasion. Ibig sabihin, you need to do something. You are convinced to do something. So, ibig sabihin, an faith, it doesn't just come from your mind or from your heart, but it needs to be tangible. Kailangan niya mai-act. Kailangan niya maigawas. I hope it's clear ngadi ha aton. And in conclusion ngadi ha aton sermon tonight, so, to be honest, diri ako maaram kun gaano kahilarom. I do not know the depth or length of God's grace towards us. Diri ako maaram kun kutob sano an grace nga ginhatag ni Lord ha aton. Most of the time, natatapos an grace ngadi ha aton once natapos liwat kita ngadi ha kalibutan. Once nasugad kita. Di ba? The only thing I know is that God believes in us and He put His faith to us by sacrificing Jesus or a lot of things for us. Ano siya ito na ako nakikita? God has sacrificed a lot of things for us. And that is why, yana, we are still bound ngadto han God's grace. Bound kita ngadto han God's grace. We always got the chance, may-ada kita chance to live and renew our miserable life. Every day we got a chance to renew han aton mga miserable nga kinabuhi. You still have a chance to show your faith ngadto ha iba. You still get the chance to show your faith towards sa imo kalugaringon. You still get the chance to show your faith to God as long as you're living. So we can still change the ways of our living and make God proud to us. So personally, I cannot tell whether you are saved or not. Hi Lord la iton makakayakan during han judgment ngada ha imo, no? Waray church, waray religion, waray pastors, waray leaders could actually tell kun ano talaga an imo final destination, no? It's always God, no? So these people, kami or hira pastors, leaders man, they can guide you ngadto han path of life. They can teach you kun paano may ngadto han path of life, but they cannot really tell kun hingangain talaga kamo at the end han imo days. So, it's always God who will validates kun an imo faith ngada ha iya is real or kun an imo faith ngada ha iya nag-works. So, I don't know what you're about to do. Diri ako maaram kun mag-aano ka after hini nga aton service yana nga kagabihon. Mag-aano ka ba after hini nga service? So, I really don't know kun didi ha church, buotan ka, ha gawas malain it im batasan, or ha gawas malain it im buotan ka, tapos ngadi malain it im batasan. I really don't know kun ano ka or kun hin-o ka. Ikaw ngahin hi Lord maaram kun hin-o ka. But there's only one thing I know. You are here in this place kasi may purpose hi Lord ha imo. God has purpose and plans for you. And now that you know that God has a purpose, ngahin He put His faith ngada ha imo. So, an akon la challenge, my only challenge is make that faith alive and make that faith works. Yan la po. So, yan la po. Ayan, mga bugto, tonight is our prayer meeting. Si...